Lappi nayi ɓuri ni mi casi ngesa. Lappi nayi ɓuri ni mi casi ngesa. Baawɗo ngol woppata ngol. Ni mi casi ngesa. Baawɗo ngol woppata ngol. Haɗi mi asɓulli nayi njara. Haɗi mi kam nguurode. Fajiri mbayni pullam geɗe mbaɗe beeli. Beeleli maɗe. Lay mi wooti mi wondi. Pullo biyeteeɗo Mamadou. Jam hiiri mon, banndiraaɓe yeeɓooɓe Hiirde Haalpulaar en hannde e koɗo meɗen galle e Sénégal TV. En ngartii e rogere meɗen nde ngannduɗaa nde en pefnini ɗum yimɓe ɓe e dumunnaaji ɓennuɗo. Hannde noon, ko wari haako fof no Pulaar wiyata ni maayde heen. Tawde kay bannge nanam satiimi toon ko omo ngannduɗaa ko Kaniyel Bano Penda, gorko Yeriyaaɓe mbo bonnaa gilli, biyannooɗo Dikke Kode woto woy ngoynaami. Kanko wiyatnoo so yiɗɓe gilli njontii jaŋteede, mi sifoo giɗam, mi haala ko woni yiɗde. Haa yiila hoore gannduɗo gilli siftorde mum gonɗe ne yiɗde. Ina heedi mi bannge ñaamo mo ngannduɗaa ko Daawuud Sammba Jeey, mo mbiyeten naalanke on, artiste polyvalent. Perɗo laabi holli yo yimɓe ndew. Perenɗo kadi naalankaagal geɗe battiniiɗe henete gila hitaande 1972 haa jooni ina fiyana en gaaci belɗi ɗi. Hiirde Haalpulaar en hannde dañii fartaŋŋe baɗɗo faayiida to karallaagal to, no woni toon mo ngannduɗaa o ko taanum Seek Suleymaan Baal. Woni Lamine Mbengue, kanko woni to réalisateur on to. Ina sawndira mo ngannduɗaa o ko Hammadi Abdoulaye Lawel Dioum, jeyaaɗo cuuɗi meɗen Dioum. Mbiyen tan huunde en jogori waɗde soobo yobbo no haanirta ndaa ni yiyete. Daawuud Sammba Jeew, so a minni kam bojal, won ko siftinortami. Kono hade men arde e rogere meɗen leele, mbeɗa anndi Kanel Ban Penla, omon ŋaarŋaarta, yiɗde waɗde heen e huunde. Kono noon Daawuud Jeey, njokka haa yeeso. Ley, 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 ley. Leyli ko jamma o samseena, walgama e leronere ñalawma gonno sume kaajo. O de ko leele? Kanel Ban Penda. Ɗo ko ende laaɗi bilaaɗi, sati bilaade. Ko ade Ibrahima Umar Kan, kan leñol ma ñam Yeroyaaɓe. Kanko wiinoo Daawuda Samma Jeey, ngaɗi jaringel e jammule, sina fo mi joɗi longto jiile. O wii, sina fo mi joɗi longto jiile, nden nden mi yeewetake, sabu jamma fof ko woni jewtiɗo haa jamma jannga koot ñaar ndogu fooyna. Kanel Ban Penda. Ɓe funnaange, hirnaange, rewo e worgo. Heɗtiiɓe hannde e yeeɓooɓe tuddude yiryirnde Sénégal TV. On calminaama, mo woni e mon kala, no salminte e weltaare. Fulɓe ene konngol, so tawii doole ndonkii, yo doole keɓɓo. Enen ne mbiɗen ndeke so ɗe tawdiri ɓuri ittude. No ɓe mbiyrunoo, ko tawaaɗo e wiinde jeyi gacce, mbiɗen ndeke ko tawaaɗo e saare jeyi teddungal. Ndeke banndiraaɓe jam hiiren. Hiira jam. So woni jiiɗo Daawuda Samba Jeeyi, gorko Jaara e Jammuule. So jinnaaɓe joñaama ko heddii fof ko tan ɓellintini gaaci. Mamadou Amadou Ly, sukleenaaɓe juuɗe Banndila hannde yilante e golle. Kasan ko leñol so tawii jooɗiima ɗo, banndiraaɓe tedduɓe, ko haa cakkuɗe ñirnata fof. Ɗo noon, to jaggi ɗo, kanko Daouda Samba Jeeyi. Woni hannde nganndir ɗum ko ley, ley noon. Ene waawi wiyeede Leyla, so tawii Leyla ene waawi wonde jamma. Nde wonnoo no lollinanɓe en leele ɓee, ko janngunooɓe ɗemɗe goɗɗe mbaddi e men, ndenndini haa waawi waɗde faayiida. Waasata ma en ngartoyi ko holi Siidi Sey baɗɗo e faayiida. Banndiraaɓe fulɓe, so en cuusii deedi hannde, mbiyen yimde leele ko sunna. En kuujaaki noon, mbiymi yimde leele ko sunna. Nde won noon, e nder diine en keew, on mo ngannduɗaa ko nelaaɗo mo janniti Seydou Muhammad. Kala ko waɗi, walla yimɓe mbaɗi e dow makko o haalaa ɗum, walla o wii mbaɗee ko ɗayde ko ɗum mbiyata ɗum. So wontii noon jibinaaɗo jamma waɗata ko jeyngol, ɗii sonndu haani ko ŋoñaade, so tawii ko Kodda Haydara naaɓe fuɗɗi leele, haaɗi ko Sharif. Eɗen mbaawi wiide hannde, eɗen waawi waɗde sunna e nder Pulaar. Kono noon, Daawuda Samba Jeey, a saka seeɗa de hannde. Eyyo, ngol weli waalanoo ma, Ibrahima Umar Kan. Hannde eɗen ngone paree waalo fenndo dola Faraysinaaɓe. Kono noon, woɗɗude wolde koye haɗata nde naneede, sabu wolde no waɗee jeeri nanee waalo. Mbeɗa sawndodira e Mamadou Amadou Boubou Habibou Hamme Liitu Mboyo, wuro nayi. Nagge. Ko kamɓe ngonnoo kanndargal ceelooji. Ɗoon noon woni ko ley sey jumdo Maasina Tooro. Kono geɗe kippe, geɗe sance, geɗe village. Walla mi jana dow ere goɗal sammanere njaaguru banna. Sanu ngawle ngaara wuro pen Moussa Boukari, eri ɗum Samba Eten a leydi Moussa Boukari. En njehi haa Jal Macci woni Joli Majja. Yaltunoo ko e konngol Pulaar Jali Majja, ko ɗoon woni Jal Macci, ɗoon wiyetee e Mari Jeng Gadiir Bubakar Kureeji Almaam Bubakar Kan. Aade Kan Mustafa Booli, Allahumma firlo rahmu yurmo ndal woni o giɗo. Lamin Bangi ɗo onno aade hakkunde mi wiɗa Abubakar Kan ko nokku no wiyee Orliya ala sursunaaɓe. Galle Alaji e Demba Si. To ko ɓillo yiilo sallu jama jalal kaŋŋe. Umonde jina Bilal Birama Kumba Koɗi Gorel. Kumba Koɗi Jaɓel Bilal Biloro. E bo kara e se wone je ko la e sere seydi ba. Wallahi woɗɗu wolde haɗataa nde naneede. Tawtorde nder jonde ko Ablaye Jawdi Kuɗel Joom Sonkoro Benke Ŋuuraali. Jeew makko no wiyee Amadou Sy. To haayre mbaara Busooɓe, Baalɓe, Jigooɓe. A yiyaani Saydu Dia wonde jeekoolaɗo Farmata Kan. Koto jarngel e jam walla jaggetee jaɓɓetee jammiraɗi maaya e tambe funnaange. Ɗo ko endal bil aadi sati bil aadi surjin wona wallooɗo sukaaɓe. Aadi bil aadi sala aɗa waɗi ɓuri firtude aadi, kala pirtooɗo aadi wiyetee kene waawi ñaamde neɗɗo. Ibrahima Umar Kan, ngannda koye woɗɗi wonata naneede. Ɗo ɗon ma mi ɗaccere konngol, jimana en haa ciloye daga weendu jeere. Fande aray daande foondu. Tawde Sowlnaaɓe, Godonaaɓe, Goñol Golinaaɓe, Añam Riyaaɓe. To goɗɗo gata e njaal jinnaani palima. Gata wonaa yumma, gata wonaa baaba, kono diwni bayeeji, sikani kilewaaji jamma. Nde ngarmi joom dondo noon, mi wiya geel yon hawne am ko Alhamidine wino. Kanko wiyno o wiya ko yimani gande jomanno. Kanko de andi gande ki Bukari gal gande kamme Ali gande pri ngawa ko bilti made jom waji ngali ngura e dongo. O gende ay tin won jumde gende anda ko woni gende anda ko ye maayo. Sara ko gajulumaaje lambani keleele. Kono en ngari hunuko ayre dingace sararam sar wuro Gellaawi. Ko ɗo woni ŋabbayi ŋuuraali, kanngol ŋuuri, ŋataani calle Allah e mbaydaana. Gelooga sukara caali wudde fusa becceeje. Yimɓe ɗo ko Dawar Samba, Penda Jeena, Mayram Ali Samira, Rewan Korgade Calma Gade Gay Sir Daw Sawalaama, Hawa ko Hawa Bayde Hamme, Daw Baka Hamme, Demba Jeedu Janngel Jammole. Jagitade jaɓɓitade jammiraɗi ma e tambi funnaange. Jagitade ko jakal junno, jakal kone, jakal beeɓal. Jagitade ko jammi cooñi, ngol e jammi aduge, jammi subalo. Ken yiɗi njuulo tambi funnaange, yiɗi galli salliga jimi maayo. Nda ko Dembaaji tati cosi jaare ngel. Demba Jeey, Demba Caami, Demba Aan. Haray guuɗaali helluɓe jara hoole Demba Kara e idare karte Demba Aadi. Ñande Demba Kara ñalli fiifiri, ngori mbaɗi humanaaɓe, rew mbaɗi seeraaɓe. Mbiiri mbaara yippuɗal naange, mbiiri mbaara immutal naange. Loocol funnaange an ka dawla bokko mo ngal callam geɗa tunde gande gale e tattaji. Takko e leli ngoro ne gande ngel fiji ɓorti bamba e laamol ko olo olo ko ɓegel bali jeel jeelɗi Samba nawel looji sinnayi gila noori. Maaje kadi kawri wendi mari booli salli goral maaji. Kono loocol hirnaange ko jombay nguy koole nguy karle kaji kartede mani falaade mo ngaran jerjiɓe albaga mon hoore teki hoore jawaro ondaade mbanndu. Co e nder nder jaɓɓe kaaɗi lamma gila e gumboore. Nokku maabo Samba Jooɓe Umar Diop. Mi ari jammel sireno cenel baaraade dumngol aljanna, ɗon gaɗortemi, ɗo nde puɗɗortomi. Ko sawru sinco jonge gorel talɓe. Jonge jonge lodde ngasi looɗe jogi cikrel njaasal nde jon kole mbani yoole e ko moy wooli. Mbumo jeeri sewol je jeengo subal mum yomo ngaynani Tokororo e mawdu beeli. Ko ɗon Abu Tokororo wirna o ummino ko nokku no wiyee Makkatal Mukarram. Yimɓe ɗo ko Dawuda Samba wacce bande jeeno Mayram kono ko Dawuda wi silla ati raman mañhuur waali joola walla beeli nden sarna here e jororo. Nday nday ngaɓoli junnaaji sorfori sabuna seraani to baray ordugol yambay de der ɗo ko nokku neno e kaawo yam. Mboto e cilasinco jeeri garlol murtode. Ko cooji ngulli ngullaani meere, cooji ngulli ngulle barkeeje. Almalane ceene palle puccu ndoki maayo ndoka nan ɗo ko Sambade jam fa lamoro bato orne baali yamba e de de de. Wasira kon laccita dosata bayniɗo woni saare Buubu worgo sara barooɓe jakel baro ɓuru seernaaɓe. Saare Buubu rew ko surmale jammal nden ɗori alifare koɗɗaɗi cengelle jawi juuɗe. Min ngari min ndigi mali bo woli salligorel maaji ndew mi ko salde tebugot. Kono mi yehi cile e leydi Hammadu en. Cile leydi Hammadi kono ɓooy kono dew kono cukirde gabirde wotoro waali san woni cilɓe e mbayi Samba. Takki ko fonde e feerel hayme jeejeego bagudine fonde e feerla jaajaɓe ate naaɓe borgudunnaaɓe. Nere ballaga Buubu jiɓere albaga mo woni hoore te ko hoore jaɓa rondaade mbanndu. Pour gasi. Mi ari Dawa e ko Mbaalde kadi, jeere si woni waalo, so wari lelle rangani gaɗaaɗe. Sacci wonaa laamɗo, wonaa ɓiye laamɗo, kono haɗi kollalle jabbeede. To jorbole junnaaji waltude wonaa kanŋe. Nokku ma Umar Ñang, kanko bono ñalawmaaji, Marsa e Samba Ñang. Jafal Sori Gaajo, ɓe sornana jeeri, sornana waalo, kuro Samba Hammar Gaajo. Mi juuɗo e Kumba Hammar Gaajo, Allah ma firlo ara mo harmo, yurmeena lowdi ni o giɗo. Ibrahima Umar Kan, mi ari gaɓeɓe kololi jal Samba e Ngudine, ko ma ceerno julde jeyi. To noon kono kay dimɓe Jooro Same naade to tulde gata gata gayle en tunna. Kono mi ari Kono mi ari dow ɗo amel Bilbase jaare nde. Ko sawno jowi rewi loyde ngade alkabere. Tekkere lumi lo ndacca doori bare suur fof sabu seerani kaaƴel annabiijo. Nokku ma Amadou Alpha Ba e Samba Coyel Ba. Ndewmi gawdal laaɓi, ngarmi ko saare leggele nooɗe, gele coccaaka laaɓi. Wudura e gese Njaayɓe, wudu gesel maaro, dankel tamaro, ni ma dow, ni ma lesno ma, nokku ma Mamadou Koro Seydi won. Haa ngarmi Jammel Jolewoli. Maaro mi kaggulaade, kagguri ɓuri kayɗe, kayɗe poli jooliiɗe. Nden no mi Mamadou Gueye, a yiyaani Mamadou Mori Diaw. Kagguri ɓuri kayɗe, kayɗe poli jooliiɗo. No ɓe loccitaa ka waalaama. Nokku Binta Amadou Binta. O woni Binta Ndiaye ɗo nawi lowiɗo cawalama. Galle o e galle worgo cempe, gele noodi, gele coccaaka laaɓi kadi, Ibrahima Kane. Wallahi mi taaɓiima jaami guuri Koliyaaɓe. Magama yiilitaama ɓuuli jeeri, o maali magama hoto Mamadou Ba Saltamar. Puldogi saba harmine arete saba e marwa harmine harmayni. Horndol wuuri bu paali bayi Boubou Diaw, hodorango e modorango hersi Allah yo e nder lammani keelele. Meeɗi haa jalla rangi ranguru kajira la samma musay ko monni galɓeli Hammadu me palwo sireeda Ali Tambar. Heli heli laaɗe, yooli awƴooɓe. Ko ɗo noon ngarnoomi waali jangtan wode surbuɓe gay sirde o sawo laamo. Wallahi mi yii doyre sinju sañal maami. Ko debore e suudu ngaari saburu ŋaako, je nokku ma Hawa Daabo. Daabo Hawa Hammadi, kanko ɓurno ñalawmaaji e miro naaɓe ɗon kadi ene laade katande leñol. Ndeke min ko Damgay Ngenaar, Damgay Ngenaar bo seyir laaɓi laator halay ɓe laamɓe jiggooɓe. Ibrahima Umar Kan, katan leñol, cabbi golle fof e ngarte e maaɗa. Mi resat ma a ñameeji fayi wuro cori bumo e Njaay. Kadi njana en naata meriyal sey booɓe, ndeni jalamir jeegama, ndeni bolle kaaji laawe sippooɓe. Gollere ari wuro jam digal, laami jeeri bonaani. Sammi ñi ko laami jeeri bonaani, yermi ñi ko laami jeeri bonaani. Demba mi ñi ko de laami ƴettinde Mango Sori Jallo, sari ko ɗo ɓe mbiyata ngande ko e dimaaɗi koori Jolof to Ali Buri Ngere, ko ɗo paddi koori waalo to jakkuru baboy. Ɗon noon ko Jammel Dogo ɗo mi nokku Hammadi Aysa yumma. Umar Jool, en yii ballel Jool, kono noon bellel si ngande ko ino waadi bu ñaami ko waawaa hokkidde. Mayde haɗi yawaare laaɓde e tako e laaɓo e Mamadou Umar Diop. Allahumma firlo rahamo. Kanel ban Penda. Madina Njaajɓe, Madina Jamana, Madina Jamana diira jogural Njaajɓe Hamadou Geɗal. Mbortu geɗal Njaajɓe Hamadou Geɗal, ɗo woni Madi Jamana, Madi Kuuru Kaar. Cogural diiri jamma saajira wendoogo, nokku ma markere Demba, Allahumma firlo rahamo. Kono mo mbi yo nottu noon Ceerno Alaji Diallo. O ɗum Hammadou Bachir Diallo, ko ceerno e seyɗaani, ceerno o goonga e fenaande ñeeɓo daande. Mo danu jaggetaake, malaaɗo ɓi malaangel neene. O wonno waawetaake tan, waawetaake ɗo ali fof, kañum ali bannooni. Nanno a sodde rewo on noon ko kaawum Faarimata Malik Madina Samba Colndi. Haa jonde Daoud Sambo Dieng, mbeɗa da dasata min leelo tan. Kanel ban Penda, gorko yer yaaɓe mbo bonnaa gilli. Kañum ni naata dingiral. Noon Ibrahima Kane, teddungal, ƴeew dimaaɗi kote waɗɗiiɓe. Ƴeew dimaaɗi kote waɗɗiiɓe. Ngol weli walanoma e furay kumbaaru ma madam Gayeele mun na jaraali. Nden noon tawde ko noon mbiɗa Mamadou Ly, Ibrahima Kane. Si mi ari walla beele ndeydi, ma mi haytu. Abdallah Dibe Daabe ko Abdallah Jeeri, Abdallah Waalo. Ngarmi Soray Duunde ñaayi Amadou ndeeni. Soray Duunde Amadou Gano ñaayi demi ndeeni ciki wudum reeni ñalbi domdomi ndeeni jirili. Mi ari haa Cubalal wuro Kunta, to Kunta yikkiɗe goto jamme me Cuballo. Sawni ko jeere baabaɓe luuti beelal jeere. Ɓeto lulde barooɗe haa ngarmi foode Liman Demba to yoltere falmango de sa sesiɓe. Juuɗe rewo e juuɗe worgo, juuɗe hakkunde maayo, juuɗe daande maayo. To piyo tokoro mango soro ko ɗon naale Amidin wino gel yo so yaka janngo. Omo godduno haalde maayo no janngiri, maayo no janngiri, jaraale maayo. Janngini mo pekaan ko Demba Jeey, on ne kadi ko taanum Jeeri mo Samme Demba Jeey, janngel jammole, kono ko siwri Camɓe Gaygayɓe. Ko nden noon ngarmi Samba e Samba rewre Mbañi Muuse. Dungile dole nokku ma Amadou Malik Gay. Kasga dongel Jaajɓe bommere Lewa Lewe. Hayre Mbaara e Hayre Gollere sene Busoɓe, Balɓe, Jiggoɓe. Ngarmi Doggo e jeejeego Sare Suke samar katule gere maayo, ɗon ngarmi ciwr siwre Camɓe Gaygayɓe, nokku ma Alaji Mburel Jeey. Ayna e saluma wa Pende Jeenam Mayram, Allahumma firlo rama. Ganki Baabu Dunde baka lamba jara ko woce walalde. Salluge sambiramu gorko Ali Paate. Mi ari duka e ɓoggi Sarankoɓe wari ndemmoji ngari jogoɓe, nokku ma Ibrahima Dare Sar. Naatmi Demer diiri ngarmi lumbumi njaami ɓogge dow jeeri. Ɓogge nana duge jeeri no moole waalo. Cide jeeri ceenel woni waalo. Tulli dubaago ko nokku ma Ceerno Seyku Umar Ba. A yiyani Aysata Bokar Lo en dalaade wilaade sati wilaade. Mari Calgunaaɓe sayenaago. Mbon Jeerinaaɓe nokku ma Saada Alasan Ngayde. Sarnogu Jiɓeere, Sarnogu Jaajaaɓe, Sarnogu Baabaaɓe. Ngorelnaaɓe, Njorolnaaɓe, Bahawnaaɓe, lummbumi Sinco Dangɓe. Kono mi ari daara Halayɓe, Halayɓe Lamɓe, Jiggooɓe, nokku ma Alaji mo Moussa Ali, Allahumma firlo rama. Sasel Talɓe, Ndormosnaaɓe, Jooɗi Jigganaaɓe. Ko payma ngayi beeli cowi. Wallahi so mi tacci ɗon kam mi yaha haa jooni ko Gay Julmaaji. Lammani keleele tawndogu foyi nokku ma Jaafar Jeynaba. Yero Ngula Njaay. Kam mi jaɓino dawde je ko Gay Julal Maaji. Calaka e joɓatno naaɓe. Ƴeew kadi jum donno e Masina Tooro. Gerwulum Saare Hamme. Haa ngarmi Korkaaje Saare Daawda. Billahi Wilumbi Jaatare Paliba. Ngarmi Doyre gurol Sammandaare jaguru banna Podor Borlobbude Maaji. Nokku ma Jaltaɓe yiɗi Aali Gelo no baammum Lewo Jaak. Allahumma firlo rahamu. Ngewle ngaragol fere Moussa Boukary. Jayane Fenda Awnaaɓe. Jañumnaaɓe ngarmi haa jooni salnumade no Fanaynaaɓe, Fanay Jeeri, Fanay Waalo. Ƴeewmi naati haa jooni Jal Maccinaaɓe. Mbaɗi janngadir Boubacar Kureeji, Albaama Boubacar Kan. Kanko wuurnoo duuɓi 130, o haftima tuubakooɓe duuɓi 49, hay ɓe naatoyde nder reedu Fuuta. O heli konuuji 12, tuubakooɓe heɓe maɓɓe kanuuji 12. 1960, indépendance du Sénégal, heen kanu jiite nawa Selwiide Sénégal, première poste, jam ɓuri ñalawma, ko wayani heege mawɗo wayani, yeeweni Siidi Mina e nder Gettu Ndar, Mool Ndar, Ndar Tuut. Nokku ma Kuje Joob o noon yummum ɗo Maam Sama ina joore maayo. Heen kanu gooto nawaama Podor Borlobudu Maaje. Kanu jeetaɗi tarna yanaande makko, ɗon woni Demat. Ko tekan e Fanaynaaɓe. Ngol weli Waalo no min naati Waalo Barak. Dagana haa Gaynaaɓe paamu Njaago e Borenaaɓe. Selwiidi Senegal mari Paal Raw Sakal. Jooni mi monta kokki njaga isa Jeey. Ko ɗon Menge Jeey, Paate Jeey, Demba Jeey njibinaa. À Demba Jeey, on l'a confié le siddo feelu. À Paate Jeey, on l'a confié le siddo Saint-Louis. À Mengue Dieye, on l'a confié le siddo Sine-Saloum. Ce sont ces trois que les Français appelaient les gardiens de l'invisible. Ceux qui faisaient la topologie et rendaient compte des points dangereux et animaux dangereux de la mer et d'eau douce. Les descendants de Pathé Dieye, ils sont à Rao, Pal, Sakal, Dagana, Selwiidi Sénégal, Ndiago et Borot, Rufisque, Ouakam et Ngor et Sébikotane. Les descendants de Mengue Dieye sont à Joal et Joal-Fadiouth. Joal, je me rappelle. Je me rappelle les signares à l'ombre verte des vérandas. Les signares aux yeux surréels comme un clair de lune sur la grève. Je me rappelle les faces du couchant où Koumba Ndofène voulait faire tailler son manteau royal. Je me rappelle les festins funèbres fumant du sang des troupeaux égorgés, du bruit des querelles, des rhapsodies des griots. Je me rappelle la danse des filles nubiles, les chœurs de lutte, oh, la danse finale des jeunes hommes, buste penché, élancé, et le pur cri d'amour des femmes, Kor Siga. Je me rappelle, je me rappelle. Ma tête rythmant quelque marche lasse, le long des jours d'Europe, où parfois apparaît un jazz orphelin qui sanglote, sanglote et sanglote. Léopold Sédar Senghor. Joal Fajut, Siin woni Fatick, Caajaay, Ganjaay, Linjaay, Seen Saalum woni Kawlax, Kawon e Sokoon, nokku ma Abdoulaye Mbaye on woni Jeuz. Les descendants de Demba Dieye ngoni Fuuray Kumba, Arma Madam Kay, le mun na jaraale. Jeer Musa Hamma e Demba Jeey woni Jaaringel, Jammooli Jekete, Jaɓete Jimri Maytamɓe Funnaange. Samba e Samaare woni Mbañi Muuse, Siwre Camɓe Gaygayɓe. Taaniraaɓe Jeeri Musa Hamme e Demba Jeey ngoni Jal Samay Nguudi nde Gabawe Kole Ole. Kay Dimbe e Jooro, kamɓe ngoni Horndolde Wuro Buubu Paliba e Buubu Jeewo. Hodraango e Modraango, Hertal Yoye nder Lammani Keleele. Kamɓe ngoni Ƴalla Iraange, Iraange ngoni hertal Samma, kamɓe ngoni koye ko mon ne Gallo Beri Hammadou me Pallu Sira Adda Hammadou. Ƴalla Iraange, Raange. Waawde bugum laawi kawtal maamaaji. Barkeewi. Ɓe ngoni taaniraaɓe Jeeri Musa Hamme Demba Jeey, Magama e Liitaama. Nokku ma Salif Yero Jeey, nanan nokku no wiyee 50 ans leen. Noon a jaaraama, Daouda Samba Jeey. Ma taw en tonngar ɗo tan. Lamin Kuppe. Ouais, on enchaîne. Ibrahima, a feewaani naane. C'est pas a feewaani. A ronki, a ronkama e o, Ala, ala, ala. Il reste 10 minutes, hein. O waɗi mo interview, o waɗi mo interview deux fois, a salli. Ala? Si, si. Kono ko ça tourne, hein. Voilà. Voilà, ça tourne. Il reste 10 minutes. Donc, il reste 10 minutes de cassette maximum. Et voilà. 10 minutes. Ok, d'accord. Et bismillah. E ala fof seeɗa. Allez, on y va. Soraw. Ah, ɗo noon Ibrahima Umar Kan, kar leñol Añam Yeroyaaɓe. Ko joom mburlo paɗo borum ngu saami fof hocce waɗe heen. Tawde ko sooraaw saago minal balade ɗo ko aan jeyi. Nde tawnoo ka giɗo ka sehil kodda Sharifaaɓe. Daawuda Samba Jeey, sa memi ɗo, ene siftini en ko heewi. Nde wonnoon naane en nguli haa mbiɗen leele ko sunna. Nde wonnoon moƴƴo so fuɗɗi, moƴƴuɓe ne poti e reftude. Sen mbi leñol men ene foti nangtaade e jeyi mum. Eɗen nduñca mo woni kala e gollal ngal heedi. So tawi ko goonga e men, en mbaasataa waɗde heen kala ko mbaawɗen, kadi ndeenoɗen e hersirde ɗum, so tawi ko tigi tigi kaalten ko ne selli. Ngol ngol njagguɗaa noon, fiyaa ko koɓi lale liilooɓe. Ɗo mbinoɗaa naane ngo Sallu Jama Jalal kaŋŋe. Nokku Aysata Lamin Kuɗi Lamin Hammadi Almaami, Saare Kumba Kuɗi Njabel Doosi Bilel Bolori Ñakle Kumba Aamadu Kooman Samba Tafsir Buubu. On ko gooto e ngenndiyankooɓe Fulɓe. Nde ngol fentaa Koɓɓillo, ene yahda e daande on mo ngannduɗaa ko Kodda Haydaranaaɓe, woni Sidi Mamadou Sherif, jeyaa ko to cuuɗi meɗen to wiyetee Cilon. Haadi woni noon ko moƴƴi seerataa e ñemmbeede. Waɗi sahaa enen ne njiɗɗen addude heen ballal men. Ngadii-mi yimde e leele ko yimre wiyeteende Bintu Ziyara. Nde wonnoon ko ɗemngal gonngal, mi heewaani nde tiitoraade. Kono won to mbiyatmi toon, aratani l-wajdu hubban baada, aratani l-wajdu yawman baada yawmin li tafkiri l-ahibbati kulla hiini. Mboɗo wiye toon, mala qalbi ghumumun summa wajdun li tab'idi l-mudani anil mudini. Wa Ibrahimu nadimuha li shawqi lada Yeroyaaɓe yunsabu min madini. Banndiraaɓe, wonaa toon paaɗen. Ɗe ngartuɗen Koɓɓillo caggal daawal. Almuudo gooto fotte men ɗoon, o wi aan, a boni. Nde wonnoon a fuɗɗinooma jogaade faayiida e almudaagal, a woppi a faate Pulaar. Njiɗmi hollude mo noon Pulaar bonnataa, wonnat. Nde wonnoon bonni e wonni ina nanndi e konngol, kono wonande winndiyankooɓe alkule ɗe njiita. Min mbaali Koɓɓillo haa jenngi. Hoodere wootere ummii funnaange siirtii fayi hiirnaange. Ciftori-mi noon goram ngol ko ɓoggol de ko ɗo fiyanoo e Koɓɓillo. Etee Cilon nana yeeso men hedde jolɗe jeenay walla kilo 9 won heen paamirta. Hol ko haɗi ciftoren ɗo Sidi Mamadou Serif Kodda Haydaranaaɓe? Ene hawri e lewru koorka, jamma Leylatul Kadir. Ndaarmi hoodere nde haa jaaɓi. Nde nde ñippi, koccumi kuɗol pawmi e ɗerewol, mbiimi: "Najmul widadati wal fatanati nawwarat. Fi laylati zikra kaza shinun jalat." Nanmi gorko gooto ne wiya: "Umme njaree yonti." Mbiimoomi: "Ya man yunadi li suhuri fa kun lana alamu sururi wa sa'adati waqtina. Tunqizu man fi rahatin li nawmihi ta'abu siyami wal hararati yawmi." Banndiraaɓe, njaafo-ɗon wona toon paaɗen. Haa kooda ñaara ndogu foye e kammu, mi ngofƴo seeɗa heddo koy. Nan. Noon. Daawuda Samba Dia, sinno miijo ne lomtoo jiiɗe. Mi jooɗotono ko mbiɗo woya yeweende, sabu jamma fof ko an woni kiirdiiɗo. Ɗo siftini kam baaba yam Samba Diop, gorko ni mo ganna palel daande maayo. Saare Ismaila won cukalel laaɓi juuɗe ñaamde mawɓe. Allah no waawi pucci bonɗi boroodi, kabrami Leyla e jammaagu. Ɗi mbiyami ɗi nawi hucca famɗo rungto mawna newiɗo terɗe mo ɓanndu mum gafgaftaani. Ñande nde mi ñaldat ngabbaagu, hay so ferlam salima mi ñallat garme. Allah yo mo holli mi soyne yiɗe. Yetto bisme ɓooyde golle muɗum yimɓe. Faari mbaɗa saare mo majjani pine duumaale. Imrul Qaysi won ko wiino. O wi: "A Fatima mahlan ba'da haza tadalluli wa in kunti qad azma'ti surmi fa ajmuli." A Fatima mahlan ba'da haza tadalluli wa in kunti qad azma'ti surmi fa ajmuli. Wa in taku qad sa'atki minni khaliqatun fa sulli siyabi min siyabika tansuli. Kono enen en mbiyaani mo noon. Enen mbiɗen ko kettoɗen mbiɗo yima gilli. Ɗillinooji ɓerkon yiɗondirɓe, junngino jumpa e miijooji. Ɓerɗe mawɓe ndurta e hanki sahaaji belɗi jawtuɗi mbaɗi pille. Daawuda Samba Jeey gorko jaara e jammuule. So tawi noon a nanngani en sawga. Jaabani ma ɗo ko Ibrahima Umar Mamadou Bokar Ousmane Amadou Hammad Amariyar. So yimde weli kadi metta yimtaade, mi woni Ibrahima Umar Ummul Selli Njaay Selli Asan Sila Coori Hammar Kumba Teŋel Geɗal. Njehen Aañ Meeje hannde ɓesnude yontaɓe. Duggen noon Añam Goli Saare. Allah ko nawi min noon Lidu Jeeri Saare Sambiri Tuure. Njehen noon ndo coɗa e Samba Saare Jinna Yero Kaalidu. Takku wuro Sire Tokooso e Mangu Sara Siwol Saare wuro Baydalla nokku Siise Maama. Allah ko nawi goɗɗo e gande beelal aljanna. Ko nawi noon towngo Bay Mamuudu nokku Sidi Sariif Kodde Haydara naaɓe mawɗo Tuuba mo wona coolo. Ɗum noon, yewtere men ari haa ɗo yeti e Sénégal TV. Kala banndiraaɗo jiɗɗo jokkondirde mo ngannduɗaa o ko Daawuud Sammbo Jeey, so waɗi 06 30, so waɗi 96, waɗi 23 37, ɗo e leydi Farayse, ma hembo no haanirta ndaa ni. En njetti hettiyankooɓe meɗen walla yeeɓiyankooɓe meɗen e internet, wonɓe Amérique e wonɓe Italie e bannge yo bannge e duunde Baaba Adama nde. En nganndi hannde aduna o ko gurel gootel to kono ne heewi yontaaɓe. Ɗum noon, tonngiren ɗo tan Daawuud Jeey. Surgaaji ne kaalami, ina mbiya laamu mi joomam layla, emel yellam lay. Jarama.